Juthai, ang Binita Bathari. Juthai, ani bumu Binita Bathari, ang Sainja Raji ni Kanailal Bathari ni bisik. Ode duha noh jadada ang Hojai ya dongba, ani ura duha family, ode ani basa bisik gini jadu, bisik radao, basa gididao. Bisik taglai higher secondary ni final riba, ode basala ani class 9 a phuridu, Guwahati ha dong. Ibu rajabba la ansan phrangning jing rajabdu. Jini la Sainja Raji ya khrip rajabyaba area ning remladu, Neranjan Bathari, busila ansan phrang rajabdu, guitar damdu, busi khe nuhi nuhi se, jingbo dini ili susi sophaiba. Jar khe jing celebrity baoya, thikhabo busi khe nudada jingbo rajabmani ili jasi jini kha bising phrang baiguba. Ode jadada go Photma Bathari, ang jingla ansan phrang lugu. Busi khe naihi naihi, busin guitar khawi khawi, dambo damlaikha jing, string bo jing gabang hamya rikha, uli jai jing slinglailaba jing. Ansan phrang jing khe hausi bo sling riya. Buni ona ang ani singing ni career khe ang start khlaiba maybe 2015, uliban phrang start khlaiba. Ode ani siri siri first ani album baiguba. Bo ang musi prepare giri, ani experience giri, thikhabo ang baigukha. Buni ona phir ani baigu phinkha Khani Grao, buni ibu Habsao, ulin baigu phalangkha, ulin ning rajab khlaibukha. Hamba hamya la rajirao se tharmaima mithima. Jingla jar khe celebrity bo baodoya, rajabmani jini khaha dongban just jing rajabkha uli sining. Ode go reb gan la ang nalaibo reblabai ning noha dongba habo ang uli ning reb phalang laba se gan khe. Miyarao ni phanthabo reb laba se, mlarao ni khlaihi. Jar ni phanthabo reb laba se, love song bo jala, asbo jala ang rebhi ning dong laba se noha. Ulilai ning go duha, jini recently Photma jang ani gan release jakha. Mobile Se Nangjaoba thihi bula, bukhe la ang go din dakhnani bukhe baodada rebba jing. Duha sosila malai hamjaobalai la jadu, tharmaiya bidi janang chao. Jajaodu jing ili ning, jing ili ning thangphalangma, malai hamjaoba hamjaoba la malai ni basawa na, rajirao ni basawa. Jingbo uli ning malai ni rajirao ni khasaoma hamjaoma maikhala jingbo uli ning sgang phalangi thangnang thi go uli asa jala. Ani hobby la gan go uli rajabthai rebma, rajabma, buthu ning. Rajabthai buthu la ang jarning khraorao ni phrang bo graothai khnadu, thaisi thaigin jing tharmai eba mithi eba buthu khe reb khuibo dengladu, uli khlai khlai rajabthai reb phalangdu, dini sosi ang bili gan rebkha jarning compose khlai laba se, jarni phanthabo, phir din dakhnani ansarao busibo ang khe abi abi ane gan rebri thidu, bo buthu nebo ang rebridu, ang help khlaidu busi nebo, rajabthai rebridu. Ko buning ani hobby la na jima gan rebma bas. Ani hidden talent la na jima ko buning ko samlai brand na fresh fresh vegetable noha gaima, ani kitchen garden dong, ang bo buthu khebo naisodu, nusodu, noni samlai buthu fresh fresh khaoma, samlai songma, uli buthu ang khe hamjaodu go, phir naorairao phaidu, busine samlai songma, khuma jirima gdain gdain recipe na, bo buthu, bo buthu khajabi ang, ansan phrangbo, rajabpha khe gari, bo buthu bo ang, matlab, natmani hamjaodu ang ule buthu. Ani favorite dish la na thima ko Dimajik bani naplam khari khen thaojaolabase. Na mogong la jilaba thikhabo ang ule jasi hamjaoya, ang Dimasani tribal dish khe ning ang hamsi hamjaolabase, sgang phrangbo duha sosibo. Duha jini gdain rajabthai release jaba recently, Photma Bathari jang ani, Mobile Se Nangjaoba thihi, buhabo jing rajirao na, jini lugurao giden phrangbo jing hamsining well response maikha. Ode duha kataing jini project dongkho, jini ansani story khe jing rebba, bu story means ko jini ansani bu story buthu khe jing bu khe masi concept ladada, buha rajabthai rebba, bu khe bo nisi rajirao hamjaonang thi asa jaladu. Bas nisini juruma khesin nangba, nisini hamjaoma khasaoma dongphakhade, jingbo sgang thangnang thi asa jaladu. Singing career la ansan phrang rajabbani naba thikhabo ani funny moment jayabala ansaha jing rajabma singing khe jing musi tharmaiya thikhabo jing rajabdu jing bas busining. Ode jai sainsi khali jing malao hi dongba haning, singing school thi dongba jin Haflong ha, Lal Field bakhla ha. Uraha hajigrao badam badam phaidada nalai bona saimli sini sare japhaidu. Photma jang ang uraha kibirlai soi nangdada. Busi sa re ga ma thiba khe khanahi na jaba thi singbala rajabba slinglaiba se thidu. Buja angla rajabmani la ansan phrangbo jingla khajadu, ode dara jang jing ura soikha, soidada. Form bo lakha. Form laba ha 50 rupees nangdu. 50 rupees la jina giri. Baki labkha jing. Danang ari nang thihi. Madam bo mani lakha. De dana ari khabo jadu. Student bo bangya, bu time ha. Rajabyaba khe uli jachi mithi singya Haflong town na na. Hadi jigrao mithidu, Dima jigrao hade hauchi giri photma jang angsin bla khupai baba. Ode 50 rupees jing riphiya dada jing. Form khe jing den baki labkha. Minthao sisi se, graothai, tu thiba la minthao si jadu. Lab dada jing hapta sisi ningkha phuisa riphiya. Buhala thuji maiba neng. Gabang dubi, ar 50 rupees la jaimbi go, de buara jing la son soiphiya. Ansan phang magiri hi deba juba jing gini bo. Thuji phuisan jaimbi. 50 rupees jing bramang khai koma. Thikhabo jing ai riphunang thibo. Uli baodada jing thusi thusi khlai sain, mane nalai jing joma khlai dada 50 khlai thikhabo jing rajabma. Uli jang jing thangba. Jing joman khlaiphiya sain je thusin maya jing bide joma khlaima. Gode jadada jing ekdom funny moment buning jini emotional bo jadu duha baoha du thikhala. Din dakhna la uli niya jin time hala go uli jing uli face khlaiphaiba. Thusi phuisan maya 50 rupees bramang rima hapta si thangkha. Malai sat thikhan jingbo sat thibalakha, slinglakha, hapta si momong slingkha sa re ga man siyabaha. Thikhabo jing chasophiyakha, buni ona jarni, jar sesta khlaibani, jar noha nalaibo jing singing practice khlai khlai thikhabo, dini jar khe singer baoya thikhabo jing gan rajabdu, bas busining. Jini buning, emotional bo uraning dong, jini funny moment bo uraning dong. Khrip jadi. Skangni jang duan la ekdom sainhor, thima thikhala skang la jing rajabbalai le, hamba rajabla, hamya rajabla, rajirao khamdada phorong sosi thikhabo khnadu. Din dakhna la bu niya, din dakhna la subung advance daokha, mobile ni jug, khrip bo. Odebani jing stage program ni khlai thangkha thikhabo go, jar khe well prepare jai na, jing prepare jai thangma nangdu, gan select khlaima nangdu, din dakhna nadi sulidu, bo hisaba jing bo rajabma nangdu. Ani go, minisini Kali Puja haning rem, bo Khepre nolai ang thangba, ura ang Dimasa nolai thiban Dimasa prepare jai thanglaba, ura thaisi thaigin Hindi bo dongba. Thikhabo ura thanghi ang le shock jakha, ang khe Assamese gan rajabman sanba ura, Assamese rajabthai thaisile rajab thi. Ang prepare ning giri thikhabo busi request khlaibani na nolai bisingha, nolaisarao khaja laba busibo. Ode dara jang go, Khunjit Khemprai jang ang jang, ura haning rehearsal khlailai dada, ura ning ekdom jing rajab dada busibo hamjaolai lakha, bas uli sini. Ang dini ibo Dimasa Celebrity Talk saphaihi, ang hamsin hamjaolakha, khajalakha, jini ili bo, jini channel baigo khana duha, Newton Langthasa. Khaikho bai khe hamsin hamkha boni channel ibo Newton Langthasani. Era jing jar khe celebrity baoya thikhabo jin Dimasarao la bangya khisa sining uraning, saosigini talented baigolanglaba, rajabiyarao baigoba, malaini bajiya jing busiyang baosi jing compare khlaiphiya habo jini Dimasan hala jing jaladu, bukhen jing hamjaolailadu. Ar angbo hamjaokha dini Newton Langthasa ni ebo channel ha phaidada nisi ang saileba maidu na. Hamjaokha hamsi. Ang jani Dimasa jadi ne, Dima Hasao ni khrip all Dimasa ne ang an giden an khani ang masi message rima mijingdu. Jani talent dongkhade bo talent khe huhi dade. Baigo. Sgang hi thang. Jani talent khe phunu. Jing bising bising thimi dongkhade jaya. Jing jar baigo phalangma nangdu, jing la duha la rakha. Jing tha khastao erao na. New generation ni duha baigo ginirao bangbi. Khrip bo jani jani talent khe phunuma nangdu. Jing bo malai khe nuhi ning jing bo baigo base. Ili sosi thikhabo jing sophaiba. Jing jarni bol jang. Ar ang ili nangjaodu, jini Dimasa jadi ha, jini musulai eba buthu bo bangbi, hainga jik jahi ili jaba, mala jahi ili uli eba niya, jing jar khe jing develop khlaima nangdu. Ese singing ning jala, ese laisi laibra ning jala, khrip habo active dongma nangdu, jini Dimasarao. Sgang hi thangmani khlai dada jing bising ha thimi thimi, malai khe khini suliya jing. Jing jar khe, jing jarni jadi khe se jing develop khlaiba jing, jar khe develop khlaiya jing. Jani jadi ni khlai se baigo bada jing la. Jing rajabma thikhala jing Hindi, Assamese, Bengali, khrip rajabphudu, but jing rajabya, naban rajabya jing jani jadi khe rajabdu jing. Jini era jing khao jing juru mamaya rajirao jing khe. Khisa response rikhani buning jing hamjaolaba se. Odebani jini era gedebarao bo bangbi jini Dimasa habo. Jini council ha khamyarao gedebarao bo dong. Khrip bo jing khe busini support jing nangdu. Busi support khlaiya khala jing Dimasarao bede sgang hi thangma? Busi khe bo jing support khlaiba se public, jing khe bo, matlab, nat khlaima jing khe bo busi support dongma nangdu. Thikhase jini talent, jini an khe thiya jing Dimasa ni talent khe, singing jala, laisi laibra jala, dancing jala, bo buthu bo masi talent se. Laisi laibra khe garhi, gibin gibin activities habo jing perform khlaima nangdu, phunuma nangdu. Odebani jini public ni gede bo jing response maima nangdu bas. Asba jaga thangkha thikhabo.